Ecche ami iyot BJP tun sarinei Tipra Mothat join dilong. Karonan olode ami BJP sorkar pore annede hi nal habine humor ane para. Ekdom rekkoj sorkar. Adamot bile unnoti guribo hoye. Pode gade miss call dile sagori pebo, 50,000 sagori dibo. Buro bata bile hi dibo? Rega bile 340 tenga guri dibo. Te arekkan hochchone CM helpline nai hi? Siyan phone gorile bile iye adamot jeni osubide age, siyeni bile osubide oi. Esenotte mui phone gocchong CM helpline-ot. Bana phone goronne, hono ham tam nei. Amar Gulumuni parattun dhorine ei Joychandra para school porjonto je pottan Bamfront amolot oye, siyanot hono meramotor hono uddog no nejan. Ar tara hoyonne gore gore pani pose dibakkoi. Ikkunu donne bana sogolani. Sogolani bolte pelettun baneyon, hono line tine fitting nei. Adamot hoyekkan gor agede, prottonto onchol jiyeni siyeni debo gari pojjonto some no are oi. Ei somotte mui jedokkon pojjonto ham gocchong BJP under-ot, siyot motamuti ama adamot je harbaribe ta gor pojjonto gari bore dongoi chesta gurinei. Se poredi more ta iye bibinno iye prorochonat pelene more iye gocchon, henosta gocchon. Senotte se obomane ami ecche dega jatte BJP sorkar bole hono baledi no paribong. Te bab bei mor ekkan batta debode, ejo 16 tarik, bana mui noi, bana ami noi, ara jedukkun adamme paralle agon, para potibesi agon, ami ejatte 16 tarik amar Mothat mononito prarthi Manbola Sanjoy Manik Tripurare ami anaraj markat vote dinedi bipul vote-e joyjukto guri ei asan rakhang. Ami je join gurilong. Asto voter join gurilong ecche iyot. Aro ami feel guribong, feel guri urai aro jate ami ama Tripura Mothat samil guri pariye ei prochesta ragebong. Tui BJP-t hon podo jaba jagede? আমারটা দিয়ে দিছি। হ্যাঁ, আচ্ছা, বিজেপি কোন কোন আছে?